Ripengrang, da·ode na·simang SR-na gutirangko niangbo, da·ororode namenga, mija 4 tarikoba na·simangna namen success ong·a, 3 tarikoba namen success ong·a ne. Andakemungna mijalni SR-ara 14mo. Da·al 6 tariko kal·na gita anga na·simangna house-ko on·atenga. 2 house aro 7 house ne. Andakemungna ending-ara ong·jok 5 ending aro 0 ending. Da·alde anga na·simangna direct number aro hit number on·atjawa. Na·simang ianikon tariemungna kal·aibo ne. 05, 50 kal·bo. 27, 72, 25, 52, 20, 02, 75, 57, 70 aro 07. Na·simang ianiko kal·engon ulta pulta dake kal·bo. Na·simangna da·alde direct number aro hit number-ko on·atjawa. Na·simang house aro ending-nikon tariemungna kal·aibo ne SR-na. Second round-o kal·na gita na·simang iarangko kal·na gita man·gen. Andakemungna na·simang second-o kal·na gita gutirangde iarangsan ong·aigen. Na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo ne.